Musunko kuɲini ro mamande o kataga bani be suwan kumbenu go ten kana dimma su waxati su na wutu jamane ke noxondi maduna noxo ke su o tagara ke waxati. Leki ke nga gemu alxamise nga marsen xason 16 sino 2023. Xibaru benu go kitungere jaweri o nukun kiɲandaxaye. Ŋo taxan bisimilla. Na lo xibaren di maradu killu kurumbanu benu ga wo o jamane noxondi sasa o nari ken xibaren kiɲandaxaya. Jamane lemu ngara menye bero tari kuro na jamane ke filantaga taxuranu do marada kurumbanu yugo xone ku ngare tari keta maradanu ku haqe ke ni 19 yayi o go tini ku benu da région aro torinde be 176. O go tini ku benu xara serkilinu, arrondissement ke ni 466 yayi, 800 do kominu 19, debun sugana kafuma meyi ke ni 12700 do debu 12 yayi. Onda bugunonga sariyanu sagama o go tini kebera Cour suprême mexen kacu kilixoru benu go o jamanen di xo sikome kunga ni Orange Mali aro Malitel i kun kite n kuti. Nan saxu répondre ke xibaren kama bawo o jamanen di an gana xirendi an ga ma sere kita a kama an ga ma an telefoni ŋutu sefe xane be go baka i kunna sage na ken crédit n kutu baka an telefoni ŋa nani i ku ɲima a sefe xane ni. Kenta geme moxo su kama kenta sariyandi keɲan sigi sariyanun su kamuranke ken xonira amandi yugo saxe kama. Kebe gani kamo ɲeri do milliard nu tumi me i wo ken n tugana telefoni gumunga. Keta ona diga Sigaso kena ta sikandi ɲe xoni ga festival yugo ɲana nonga ga ti festival Bela Mamelo FEMAPS kengo ɲana a ta sikandi ɲe yirigi a jope marsin xaso ke 14 sine 2023 Sigaso. Koy bane me noxondi seru na bugudi Kodowara, Burkina Faso, Lagine ado Mali ɲime noxonga. Na li i dambendi na me na ken koy serunga ku ɲugonu gani yaxara xuraye aro me ɲoxore aro o yime yiramu benu go dawarino o damanendi na ken koy serunga. Kundi i me ga wutanano FEMAPS ke i me na ɲeme na gemu marsin xaso ke 19nga sine 2023 nga. Ketara o jonko ni Bafulabe, Bafulabe jin bugura yugo xoni golle ken jope nonga. Bafulabe i me killen kama kati hange n bangenga. Soma zepu ku benu jonkontenga o do ye jin xibare nga i yimmankon xoni bugu na koyi nanti ke golle xoni na ya sababu ya. Na fo bugu Bafulabe aro Mahina jin xibare jin xotonga moxo siri. Jin bugura ke i me go ni tage dingira beri ken xoni wo tari bane me baka naxa tundare nanti Mahina yimme orobinenu. Awo xaso baka jin pusi bane ken matoli baka noni nan saxu ende mungara kuran kutu. Ku benu xa jonkontenga o di i kuran jonko nga ma tuge. Bari lagare o na diga Xayi sapa be toxo nga ni Je suis la route de Kayes. I kun xoni da koyi nanti i woni Xayi killu wonu kun la kun texe. Wuru fonto baka wuru fontaruno. Nangemu marsin xaso ke 20nga sine 2023. Nan saxu killu kulu me gawo alhala be kama. I bonontunga ni moxo be nan saxu ken kama i nari killu kura kunta. Bari musunu ko kuɲindiro mamande o kata xa bani be su an kunbeni go tin kana dima su waxati su. Xibara danta tu benu ga ɲo kitungere ni kinanda xa kuɲa feke. Ŋota gara no gemdo kota tana Ala gana dungata inshallah.